Vuvu, djavadjavay, tiaken ti Cemelesay. Tima su ngadan, lai masun, nansay anga sun? Ti Raliguan a ku ngadan. Tucu a cavilj, 82 anga ken. Au, pakian tucu a cavilj tucu. Au, tevili de, au, se Djineljepan sun angata pai. Se Djineljepan aken angata katjaisangas. Na katjaisangas, izua a ku vuvu ti Paluca, na izua i tu ku vuvu ti Pangupangul, mana tua zua, izua nasi tu ku vuvu da mendakua. Turu kaka anga nimadju, kedu se Djineljepan nu ya datu, ti vuvu anga pai, ngarungaru, pupicul, pulima, maavang ariari timadju. Au. A Djineljepan kaka anga se Djineljepan ya sa izua se Djineljepan sa. Ti Tanubak mana na semanga ta nia umaq tjai Pangupangul i salveleng. Sa matu malada pai a su kina, su vuvu. Au, izua malada a kina. Kina. Ui, i tu kina malada. Aisun i vuvu sai ta taalan tjanusun pai. Nu izua sengsengan kivada uci su vi Raliguan. Ayatua, ru kiti atia sa matjadalja ka tjimadju a kemasi cuay, macaqu a tumulu, macaqu a tjaucikel, sika salinga ken tucu imaza ri kivada aken tjanusun. Au kisun a nakilangda sun tua pakata kiudjalj a kinalavar. Aicu a kiudjalj aya mai tucu pai, yuma ta alan kemava kiaran kilengua kemava, vaik a macucung semamaza i gadu a muri udjalj. Nu pai nu kana semana mana na udjaljan, sa udjalj ta za macucung, vaik a ma sa mapulut semamaza i gadu muri udjaljan. Zemian a muri udjaljan. Ngariang semazua, kiaung ta kalevelevan tjevang, tiamadju a macucung, namatazua kuran da katjaisangas a kakedrian aken tua zua, mana ku sinikeljang tua zua kemanda kiudjaudjalj. Au, aza kiudjalj mai tucu tiamadju, ika na cabutu ziu, ika na ziu, ziu yun sai. A kiudjalj ika na pantang a maya tua zua. Amin ka yuma a taalan sa vaik a zama nucu a muri kiudjalj. Matazua. Matazua nu i vuvu sun aza napacun sun ata tjaiamadju a vaik a kiudjalj aya. Ui, napacun aken tjaiamadju, za kai nia vuvu anga, matazua tia nia vuvu anga kai azua, napacun aken tjaiamadju tu na vaik. Au, itu la su kai kasauni pai, aza marka caucau zai yuma, aru kemalava tiamadju sa na kilengua a kemava. Ui, kilengua tiamadju, sa tiamadju kilengua sa ki zian. Aru zemian auta. Alai. Azua zemian anga ka ta ki kemenang kinu nang tiamadju, kenan pa kan tiamadju, ta zua pai ki kemuda kuda tiamadju, ui, mamaw anga ta caucau za kalu. Mavavavayan itje aya? Ui, palisi sa. Izua cemulu. Inika cemulu. Na palisi sakamaya tiamadju, sa vaik a kiudjalj. Au, nu vaik a na kiudjalj, aru zemian ana ini? Ini, ini, inika na zemian. Au, tima aza temevel ta zua marka caucau a vaik a kiudjalj aya? Tima aza ru temevel ta zua marka caucau a vaik a kiudjalj aya? Azua, tima aza palengan sa macucung, mana vaik a kemacu. Inika mazazangiljan. Ini, ini. Inika anema tu zua pulingau. Aza tiamadju a palengan, za macuvucuvung, aza tjala melangan ta macucung, mana kemacu a vaik a semazua ta zua, semazua i gadu, muri kiudjalj. Au, nu namatainu aza sengsengan, sa namakia vaik a kiudjalj. Azua, iza kuranda nu niga, cenu temalja mangetjez tjai sa marka tja inumauma, ika umudjalj, nu sangat ika umudjalj, nu yunga ika umudjalj, tevetevelin na icu a ti palengan, aya sun pai sa vaik tiamadju sa winu aya, vaik tiamadju kiudjalj, namatazua sa sengsengan. Ui, namatazua. Nu ika udjaljan pai. Ui, muri udjalj nu inika udjaljan, nu kuvaca, nu pasa, nu kuvaca nika udjaljan. Vaik a muri udjalj, kiudjalj aza macucung, mapua talalan sa kasepusep sa vaik, sa mapili aza vaik a semaza sa vaik a kiudjalj. Matazua. Au nu aza kinava niamadju, rinava. Na kava tamatua, ko tamatua, au. Sisa vavavava. Ini, ida ala na kilengua tiamadju a kemava. Kilengua tiamadju. Ui, ui. Zau, ya ari, kiaung tiamadju ta cemas tua kalevelevan tevanga, muri udjalj. Namasi vuluq, namasi tjakit. Namasi tjakit sakamaya da, inika masi vuluq. Au, nu vaik tiamadju, vaik a inu liaw matazua manu kemuda? Nu izua kiaung tiamadju tua kiudjalj a, pasazaleman tiamadju a, mareka pasazaleman. Aza si pasazaleman, 12 pai aza si pas. Ui, aza a kapalisi niamadju sa kiudjalj tiamadju, kipuzai a matucu tiamadju a. Kivutaveta tiamadju a kipuzai. Ika na kemacu tua nabi te, au sa vaik a matucu sa, matucu sa, ini, inika namatazua. Amin a tjakit sa mekida si niamadju sa vaik a mari kiudjalj a semazua. Na kilengua tiamadju. Na kilengua tiamadju. Aza kilengua nu matucu sa nu vaik itjen a zemian a namatucu a kilengua. Azua, ui, u kemuda ika matazua. Au sa vaik a ma vavua inika sarekuya nu matazua nu na kialala. Avan nu kipa tu su dai inika ru kipa tu putun da sa si kavakava niamadju, iya, iya, iya. Putun da na kuat tama ta si kasengseng ya. Ui. Sa nu za ku langda ki rupa uri decu za, nu ka na selemananga tiamadju, nu i vavua tiamadju, nu ka na velelem aya, hai, aru mitulu tiamadju a kicepeliu. Aza nu calivat a 'udjalj tiamadju, aru kicepeliu aza 'udjalj, izua za sievela na matucu a izua kakudan. Kui kakena na mengetatua na matazua. Ki'udjalj tiamadju sa nu semelemananga saka sa berupa maturu sa mu'udjalj, vaik tiamadju a sema uma'. Kipakiri ma sema uma'. Matazua, ika na senang nanto, nakuya 'udjalj tiamadju ki'udjalj. Tika maitucu kati kina aroi, matazua tiamadju ka ivu kati tjama. Ui, maretimalji za kaki'udjalj na kinazua niamadju, ljakua mamau a si aivu niamadju di, nu ka na sevacaca anga za 'udjalj aya pai. Mitulu tiamadju, aza nu 'udjaljan sa karu calivatina sa ti velevelenan. Aru kicepeliu za 'udjalj miu, inika anga nu ukung na za kinipalisian aya, sa aru mitulu tiamadju a pasa uma' a keremaya. Ika sina da mata na matucu. Ika na da mangata na matucu. Kaya kakudan aya. Za ku langda matucu, amin aza muri 'udjalj sa pesa vaik. Sevat manti za matucu anan muri 'udjalj. Pai nu manti matucu vaca. Kita veli dangan za 'udjalj sevacavaca, izua za 'udjalj sevaca ni manga tiamadju. Nu ka na veka ki'udjalj, tjara izua 'udjalj? Izua, tjara sevaca sampai. U, masalu sun tazua? Ui. Azua vuvu, tima aza cemas a pakatazua 'udjalj? Kemeljang sun ta za ngadan na za cemas? Pakata 'udjalj aku mun, aza. Azua tja cemas ti Tagaraus aya ti pai. Tagaraus. Ti Tagaraus. Ui, Tagaraus. Ti Tagaraus aza cemas a pakata 'udjalj. Ui. Aicu a makaravasa, va'u aya lami aya, izua za zuma cemas, izua za cemas, aza simpa sulema, aza simpa sekacase arke aya sun pai. Yuni. Ui. Tjara niamadju tjema, izua za veljeluan aya, izua pana aya, izua kasiw aya, izua gadu aya, ika namatazua za? Tjara niamadju a makara cemas tazua zunimi. Aza simpa, aza du. Zaleman. Avan aya pasa zaleman. Nu matazua tiamadju, nu palisi matazua, kemeljang tiaken ni mani iu ta padjula radjin ni, pasa zaleman, mana maitucu, mariri. Ata sa 'aciljai, pasa tjamana pasa zaleman, tu 'aciljai sa. Mariri ta padjang avan. Pai a sa ku kinirangdan sa ku pinacunan tuazua, ki'udjalj sema zua, kemansa iu mata madju 'udjaljan. 'Udjaljan. Matazua. Ini kemanu, malalain ta 'udjalj. Pai nu matazua, umisiri. Izua 'udjalj sakamaya nu ki'udjalj ada, kata isangas nu. Kemeljang aken tuazua, nu ki'udjalj tjara izua sakamaya 'udjalj, nu manzanga tiamadju. Au, ka sicuayan, kemeljang sun tu timaima za ngadan na cemas, sa tja nu veka tina, ti Tagaraus aya, ti Sapili aya, timaima aya, izua su kina nasupin anan ni tjananan, taicu a tja makara cemas a ngadan? Aicu a cemas aya, pai maitucu, amin ti Tagaraus mana pa'ulid, aicu a ti Tagaraus. Aza ka ivu nu malada ti kina anga pai, nu malada ti kina anga saka ivu, aicu a ti Tagaraus, nu i aza maru pariuk, aicu a kalevelevan, izua matu pariuk, kapasa aca. Nu mangin a pasainu, 'udjaljan a pasainu aya. Nu mangin a pasainu, 'udjaljan a pasainu aya. Timadju aza mengkulu ta pu'udjalj, sa cepacepat za maya za. U, izua za timadju a dumuru ka. U, ui, timadju si sa pasa zua, matazua za i tjalji vavau. Matazua. Aya azua malada ni kina anga ka ivu tjanuaken. U, pai. Namatazua. Pai a, kemuda aku inika 'udjaljan anga sa nu aya mana kivada' ti kina matusa nu maladalada, ivu a matazua. Aicu i tainu, aicu a 'udjalj ni Tagaraus, Tagaraus si 'udjalj nimadju paka ki'udjaljan. Nu mangin a ma tainu, 'udjaljan design, nu mangin a ma sainu, 'udjaljan pasainu aya. Matazua sa i, izua masa i vavau, etika luluan. Namatazua ku langda ta kai iwa sa ka maladalada ti kina anga, kai djalan. U, saya. Au aza zuma a cemas aya, zuma matucu, azua saya na, tima aza saya berasal ni tia. Sapili, Sapili aya. U, azua, ada kacauan anga azua. Kacauan anga azua. U, kacauan anga azua tiamadju. Azua mana pa'ulid a ti Tagaraus sakamaya, azua mana na'emati. Azua mana ku langda. U, sa amin ti Tagaraus a pa'ulid a tja cemas aya. Au, aza simpa sa zaleman aya, anema pasa zaleman? U, isa pasa zaleman. Pasa zaleman. Nu pasa zaleman, anema aza asaw a si aya aya, kemeljang sun pa ada cesun? Anema aza asaw? Na nema kasiw a asaw? Aza inika 'aciljai, 'aciljai aya, mamatu sana bahasa acana 'aciljai aya. Matenu, matenu. Mamatu sana bahasa acana 'aciljai aya. U, ui. Au tapuru ka turu sa kili, ui. Sa pasalita re. Veri dia matu pasalita, petjul dia manitja sa pu ri dia petjul dia mani sa. Sa ini ivu nu ita, ivu cuma doa, a kemuda sa kemuda aya. Ivu tu ita, ivu tu kemuda sa kemuda aya, ivu matazua. Nu cuma tja ki'udjalj, matazua. Ljakua, aza macau a ivu mana vaik la, inika makaya vaik azua malucu. Asal yan, na velati palaingan azar matazua. Nu ka na inanan, navelati aza malada, pai aza pulingau za. U, ui. Pai. U, ui. Au saka nu veka ki'udjalj da pai sa ki palaingan na zaru, timadju zaru inuli ka yau. U, ala. Pasa zaleman. U, ui, ui, ui. Aza mana aza timadju a macau palaingan mana vaivaik a sema tji gadu. Aicu a tja pulingau aya vuvu, sidila vavayavayan? Aza ma? Aza pulingau aya, anema aza, aza pulingau, malada, sidila vavayavayan? Aza malada. Ui. Ika ken a kemeljang tu izua u'aljai a malada, vavayan sakamaya ku langda nanti. Vavayan pai tu kina se maza nu. Ui, kana vavayan sakamaya malada. Pai tja ivu, kasipatagilj, pasipatagilju a ivu taicu a pakata 'udjalj, ku kuding awa, lumungwa, a ivu a, paru ta patje, masi patagilj sa patje masuvung. Sa sepuluh di. Ai, djap, djap.